Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Ассаламу алайкум, лераме вежарий, йижарий. Я кхайкхам АТИ олуш йолу ассоциаци цӀарах бу. ТӀаккха тахан вайн мархи бутт бу, мархи диълагӀа ди ду. Цу веза волчу Дала вайн пайдехь буйла я мархи бутт. Тхан ассоциацино тӀелаьцна гуманитарный проект ю. ТӀаккха и проект кхолларан бахьана довзуьйтур ду вай, иншааллах. Вай Ӏаш долчу гӀалахь Страсбургехь эзарнашкахь вайнах бу. ТӀаккха царна юкъе кехат доцуш бу, регуляризаци янца нах бу царна юкъе. Иштта оцу нахана юкъе гуттара халбахкаш нах бу. Ӏедалгера ца Ӏалуш, сом доцуш, тӀаккха кхачам хуьлуш продукт йоцуш, тиша хьал ду цаьрга. ТӀаккха вайна ма-харра, тахана вай карантинехь Ӏаш ду. Иза бахьана долуш церан гӀуллакх кхин а чолхе ду-кх. Царна юкъахь инвалидаш а бу, бо бераш а ду, цӀийндай боцуш зударий а бу. ТӀаккха цу нехан гергара нах бац уллехь цаьрга хьажа, царна гӀо дан а. ЧӀогӀа аьтту боцуш, гӀийла хьал ду цаьрга. Тхо оцу нахе дахна а хилла, и гӀуллакх оха тилла а тиллина, тхайга долучу агӀор гӀо а дина, иштта тхуна царна гӀо деш вай окху Страсбурге АДК ассоциацин вежарий а хилла. ТӀаккха и гӀо кхачам болуш дац, цхьанхьа аьлча, иштта дуккха а бу, тӀаккха цундела хӀинца вай массаргара орца доьхуш, вайга хьашт бу и нах. Цундела шуьга кхайкхам бу беш, шайга долучу агӀор гӀо дойла аша Делан дуьхьа. Тахана вайн еза хан ю. ТӀаккха вайга Дала а мискачу нахана гӀо дий, вовшийн гӀо деш хила. Пайхамарс аьлла вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цхьа дегӀ санна хила дезаш ду, цхьа меже лазаьлча, дерриг а дийгӀо са а гатдеш. Иштта тахана оха ягарйинарш, тхуна гучуевларш иттех семья ю, царна юкъе дукха доьзал болуш, ворхӀ а, ялх а, пхиъ бер долуш семьяш ю. Иштта хьал ду-кх. Цу веза волчу Дала гӀо динчарна а, гӀо дерг долчарна а, Дела реза хуьйла, Дала диканца бекхам бойла массарна а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ассаламу Ӏалайкум. Тахана 29-гӀа апрель ду, 20-гӀа шо ду. ТӀаккха тхо АТИ ассоциацера белхалой ду. Оха кхунца кхидӀа хьалха йинера акци, оха Страсбург шахьрехьа ахча ца догӀуш, халбохкуш доьзалш бу аьлла. ТӀаккха тхайн ницкъ кхочуш вовшах а тоьхна, царна гӀо дан дӀакхачийнера оха. ТӀаккха иштта тхо оцу доьзалшна гӀо дан иштта акци еш дуй хиъна Ӏандий куьйгаллехь вогӀуш, дӀа а хиъна вай кхуза шахьрера ассоциаци ю, Даймахкана кхаьчна вогӀуш. ТӀаккха цу вежарша шайгара а вовшах а тоьхна, иштта закатан дела ахча а юкъахь долуш, хӀара дӀакхаьчний цу нахе аьлла, хьан дела, хӀара рицкъ ду. ХӀара оха, Дала мукъ лахь, тахана хӀокху бархӀ семьян, 37 адам ду уьш хӀокху бархӀ доьзалехьа. Царна, Дала мукъ лахь, хӀара рицкъ дӀакхачо арадолуш ду-кх тхо, иншаллах. Иншаллах. Вистхила тхо. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Вай АДК, Даймахкана кхаьчна волчу ассоциаци, дакъа лаьцна, церан рицкъ дӀакхачо баьхкина ду. ТӀаккха бархӀ семья, ма дийццара, цхьа семья уьш хьакхаьчна, Дала мукъ лахь, хӀара ахча вай кхунна дӀалуш ду, Дала къобал сагӀа дойла. Амин. Юха хӀара сагӀа дӀакхачош даьхкина ду кхин цхьана доьзална, Дала къобал сагӀа дойла кху дакъа мел лаьцначунна. Амин. Кхин вовшах кхаьчча Дала, кхин гӀуллакх ца деш, Дала аса деш. Дала аьтту бан. Кхаьчча вай кхин цхьана доьзална сагӀа дӀакхачош. Дала ван вай хӀинца дӀалур ду, Дала къобал сагӀа дойла кхунна дакъа мел лаьцначунна. Амин. Кхунна Дала бехк дан. Амин. Дала къобал сагӀа дойла, ши дӀа дойла. Алла дика дийхьа. Шен хьакхаьчча, тӀаккха дакъа шлас дийкъуш, рицкъ кхуза хьакхаьчча даьхкина, Дала къобал сагӀа дойла хӀокху дакъа мел лаьцначунна. Амин. Шуна Дала беркате. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, тахан 29-гӀа апрель ду. ЯлхалгӀа мархий бетте ду. ТӀаккха, Дала мукъалахь, тахан вай еш йолу акци гуманитарни, вай кхуза Кронбурге ду, иншааллахӀ, цхьа декъашхо, семья. Ахтарал хьадаьккхина ду, иншааллахӀ. Иштта хӀама ду. Дала тӀехьа беркате йойла. آمين يا رب. Амин. Амин. Бисмиллах, Дала мукъалахь, вай хьакхаьчча, вай йиш йолча сагӀа ахча эц. Дала аьттув бойла. Дала сагӀа дойла. Дала реза хуьлда. Дела у мархи бахта, Дала ши дон, шун кӀезига аьттув бочун, ассоциация АТИ-с деш гӀо даяр, Дела ши дон. Дала беркате дойла. Дала сагӀа дойла. Дала реза хуьлда. Дала реза хуьлда.